Irritable bowel syndrome, mane IBS. Edém píné kinamko dung. Dui typeko pa kidak. Ek typeko diarrhea type pé iyé. Aki duktíl gínam gíyé. Dékon ém pain do hi ekasuyé. Latrine lo pa dugla gímam gípingai mai. Ek typeko dung taiyém étí ajjo ajjoko é. Étíl sumai, kintu étíl duyé longo longo. Édém constipation type émnangana, diarrhea typeko lang constipation typeko dung. Édé kinamani dé aima. No mokimapé ilado, bida gom, no délé mépumai. Édém píné kinamko, IBS kinam sé. Édém Assamese pé grohoni émdangana, dysentery type bona, grohoni, honggrohoni émna ludak. Édé allopathic log no délé aikuma. Gastroenterology lo consult imílo ahudo aiya ako lengíku. Ami arain doctor dé patta mai pama. Kinamda joda kintu ami arain doctor dé patta pama bí. Dé kusérém nam doyé. Édém píné kuséréko ngo agé kinsudung, kintu kinsudaggom kusérém palangkuma. Émpé Ayurvedic kuséré dokídung. Porman ma, porman ma. Seguro kuséré da majo, atu ko 5 ml ko tílík to, tílík nama paro kaidung. He ko édém píné kinam kayém do ngo kolok gílang. Ngo ek pali lo 15 ml 15 ml ok sunyé, odogi adai pagi ko.